السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد أبي القاسم الأمين، المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعلينا أجمعين. أما بعد، سماحة العلماء الأعزاء، para alim, para ulama, para masyayikh, wabil khusus ajunan Kiai Haji Dumairi minangka pangasuh Pondok Pesantren Tanwirul Hijah, tor sadhâjâ majelis keluarga, majelis pengasuh, حفظهم الله تعالى ورعاهم ومتعنا الله بطول حياتهم في صحة وعافية. Yang terhormat segenap dewan guru dari semua unit lembaga pendidikan yang berada di bawah naungan Yayasan Pondok Pesantren Tanwirul Hijah, Kepala Desa beserta sadhâjâ aparatur, sadhâjâ wali santri, wali murid, santri aktif, alumni, simpatisan, rahimakumullah. Ampon lastarè kita menyimak dari apa yang disampaikan oleh pengasuh tentang progres kegiatan-kegiatan dan nilai-nilai jhughân capaian-capaian dari prestasi sè ampon èkaollè sareng lembaga pendidikan di Pondok Pesantren Tanwirul Hijah. Bahkan, kaulâ sekelumit mendengar barusan ada beberapa alumni sè ampon mangkèn berada di perguruan-perguruan tinggi ternama. Malar moghâ manfaat barokah. Artinya apa? Dan kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto menyekolahkan anak, masakola anak, mamondhuk anak ka ka'dinto, ta' lopot. Betul-betul kiai beserta sadhâjâ yang diberi tugas oleh kiai sebagai kepanjangan tangan kiai, yaitu para guru, betul-betul amanah, betul-betul bertanggung jawab. Èpasra'aghin, dididik, pas panjhennengngan sè menikmati ghâllu, lah. Kan ènggi, kan? Panjhennengngan aghâbây ghâllu. Dhâddhi, kemudian sè ngèssè'è kiai, ustad, sella hasèl sukses, bâgi polè ka panjhennengngan. Nèka luar biasa nèka, korang open bârâmma kiai. Padahal ghânèka bânnè tugas kiai. Nèka bânnè tugas guru, tapi tugas kita sebagai orang tua, sebagai pelimpahan tugas èbâgi ka kiai bân dewan guru. Tapi sakadhâng ghânèka kèng padâ kong sakalangkong sakalè, kro. Ini kan sè perlu dipertanyakan. Jadi mangkèn tinggal, ampon yang lalu biarlah berlalu, torè ke depan mari kita perbaiki hubungan dewan guru, morèd, wali santrè, sareng ghuruna. Pon. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi, dan kaulâ mangkèn akan berbicara tentang fenomena kekinian. Samangkèn ka'dinto, kowe foto ama yo. Mara dulian. Kok ta' perpan-perpan nganga kok. Wes, marilah. Samangkèn ka'dinto, teppa' ka kabâdâ'ân serba dilema. Padâ bân Presiden Prabowo mangkèn sala langkah bahaya menghadapi hampir ada perang ketiga mangkèn meletus. Dhâddhi sala langkah lobâr Indonesia. Sapanèka jhughân mangkèn. Dan kaulâ sareng ajunan sebagai orang tua mangkèn sala langkah lobâr mangkèn. Mangkèn nèka dilematis. Bagai makan buah simalakama. Andi' ana' pènter bhunga. Kèng ghellâ' non, marèn pènter nèka dâ' remma. Sossa. Andi' ana' budhu, sossa polana budhu. Kèng marèn budhu ka'dinto, kadhâng mabhunga. Dan ghulâ ri bâri', bâri' pagi ceramah nèng lembaga pendidikan nèng Kertagena Lao'. Nyamana Madrasah Miftahul Fakhirin. Tapangghi bân orèng tegas wa. Tapi bukan militer sih, bukan dari TNI, Polri, ndak. Salaman ka sèpa. "Sampèyan pangawas, Pak?" Kowètan ghulâ. "Bânnè, Kèyaè." "Eh, maca Madhurâ," can ghulâ. "Bânnè, Kèyaè." "Pasèra panjhennengngan?" "Abdhina alumni ka'dinto." "Bâdhi ka'imma samangkèn?" "Bâdhi Bandung." "Asakola ponapa panjhennengngan? Napa sè èkalako?" "Dosen IPDN, STPDN." Pacarèta. "Abdhina ghi' bâdâ sakola'an è ka'dinto, Kèyaè, ranking nomer dua dari budi." "Nomer dua dari budi." Ngghi jhâ' la tanya pènter budhuna, jhâ' la nomer dua dari budi, Ka'. Ranking nomer dua dari budi, dhâddhi dosen nèng STPDN. Sala ta' linier. MTs-a nèng Al-Ihsan, Pakamban. Materi terus ini. Mangkèn dhâddhi dosen IPDN. Mata kuliahna wat-gawat. Manajemen konflik. Èngghi tentang politik, macam-macam. "Wah, mak gawat, Bapak," can ghulâ. Tapi dulu basicnya ghi' ka'dinto ranking nomer dua dari budi. Ghulâ pas penasaran, sèrè nomer sèttong aku gitu. Dhâddhi dhukon, Kèyaè. Ghânèka. Dhâddhi dhukon, Kèyaè, mandhi, Kèyaè. Mandhi. Karamat, Kèyaè. Ka'dinto ranking nomer sèttong dâri budi. Oh, ma' wat-gawat, can ghulâ. Sè sèttong dhâddhi kèyaèna orèng, ghi, pamolèna orèng, betul? Sènga' jhâ' ca'-ngoca'è dhukon, jhâ'. Maaf, jhâ' ca'-ngoca'è kèyaè mandhi, jhâ'. Apa yang tidak bisa dilakukan oleh penceramah, bisa dilakukan oleh kèyaè sè mandhi ghânèka. Contona apa? Mabârâs orèng sè ta' abhâjâng bisa abhâjâng ghârâ-ghârâ ghânèka. Yâ, ta' bisa bâ'en mon terro bârâssa. Bhâjâng ghâllu. Endâ' ghânèka. Mon èsoro ghulâ, belum tentu endâ'. Yâ, kan? Pas ghulâ penasaran, sèrè ranking sèttonga, ranking sèttonga nèng è kellas, kan. Ternyata ranking sèttong, ranking dua, ranking tello' tidak seberapa kesuksesannya. Dâlem pèkkèr ghulâ. Pas ènga' ka videona è TikTok, ada salah seorang guru SMP, tapi ampon purna, bercerita, "Saya pernah bertemu dengan seorang dokter perempuan di rumah sakit. Saya masih ingat itu murid saya. Saya sapa dia. Bu Dokter masih ingat saya?" Dokter pas ngoca', "Siapa ya?" Arè. "Siapa ya?" "Ibu, Bu Dokter dulu alumninya SMP-nya di mana?" Kabâlâ SMP. "Ah, ta' la bhender, kan tang morèd rèko." Pas ghulâ, aduh, ngoca' ibuna. "Ibu masa ndak ingat saya? Wong saya ingat. Bu Dokter masa ndak ingat saya? Wong saya ingat kok. Bu Dokter itu di kelas dulu sering ranking. Meraih prestasi luar biasa. Masa ndak ingat saya, Bu, ini?" Wah, kabâlâ jhâ' ibu nèka. "Saya ini gurunya Bu Dokter dulu." Pak, jhâ' sanèka, jhân, Pak. "Iyâ, ta?" Deh. Jhâ' pajhungka'aghi, yâ. Ghânèka sè pènter, sè pènter. Cerdas, can orèng. Cerdas intelektual. Dhâddhi, sala tatemmo bân ghuruna, "Iyâ, ta?" Mara. Akhèr bâkto, Bu Dokter nèka jhâ' pon entar jhâlânan, nompa' sepeda motor. Lem-malem. La napa entar ka kamma, wallahu a'lam, ta' ècarèta'aghi. Pas sepeda motor nèka macet, Pak. Macet total nèka. Pas ban leddhu. La nèka can rèpot, can lè-tolèyan, la petteng, sapa sè nolonga, sapa sè nolonga. Nèka tanangnga dilambai-lambaikan kan gitu. Pas bâdâ sagrombolan na'-kana' nompa' sepeda motor, knalpot blong, brung, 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 sè sanèka karo. Ah, ambu, jhân, Pak. Ambu, Pak, ngoca' sanèka. "Ibu kok ada di sini?" Nah, terbalik, rèla. "Ibu kok ada di sini?" "Loh, siapa sampean?" "Saya, Bu, muridnya Ibu yang sering diberdirikan dulu itu. Saya kan sering ditempeleng oleh Ibu karena saya nakal." Sè nakal, sè segghut ditempeleng, nolongi ibuna. Sè cerdas, "Iyâ, ta?" "Iyâ, ta?" "Lagi nih, Mas." "Ada apa, Bu?" "Mobil saya mogok, Nak." "Ya sudah, tanggungan saya." Ibu nèka panginep neng hotel, èpamaso' ka resepsionis, maso' kamar, ghu-lagghu check out majâr. "Saya mau bayar." Ternyata kan cuma ngoca', "Ndak usah dibayar. Sudah ada yang bayar." "Siapa?" "Katanya murid Ibu." "Siapa namanya?" Ghi sè meller, sè tampèlèngan ghânè. Ini kan dilematis kita, ya. Betul? Dilematis. Andi' ana' cerdas, tako' ghu-lagghu, Pak. "Iyâ, ta?" Andi' ana' budhu, ruwet ghi. Nah, dâ' remma nèka? Lah, nèka ghulâ mangkèn sè parlo bhek-rembhek sareng panjhennengngan. Maka jhâ' pon dhân ghulâ, satu-satunya mangkèn sè masalamet ka karakter na'-kana' ka'dinto, tadâ' laèn. Angèng ponapa? Angèng pondhuk pesantren. Angèng pondhuk pesantren. Kenapa? Karena di pondhuk pesantren ka'dinto satu sama lain saling menarik. As-sahib sahib. Kanca ka'dinto najâ'. Najâ', najâ', najâ'. Maka pesantren ka'dinto pas èberri' aturan. Sè bâ' dimma aturan ka'dinto mengikat. Mangkana na'-kana' ka'dinto mènabi terro bhâghussa kodhu berri' aturan yang mengikat. Ta' nyaman? Biyasa. Paè'? Biyasa. Tapè arepna kan loros sesuai bân talèn. Imam Ghazali, neng dâlem kitab Ihya sè masyhur ka'dissa', ternyata beliau itu menganut satu pemahaman bahwa tabiat itu bisa dirubah. Tabiat bisa dirubah. Karena ada pemahaman tabiat tidak bisa dirubah. Termasuk orang Madura sing ngoca', "Tabiat jhujhung, ngobâ dâ' remmana, anggo ngallèya ghunong iko." Bâdâ ngoca' ka'dinto kan? Èngghi. Tapi Imam Ghazali tidak. Tabiat bisa dirubah. Karena ka'dinto perbaikan, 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 perbaikan sifat ka'dinto perlahan-lahan. Kong-langkong adalah lingkungan. "Ar-rajulu ala dini khalilihi, falyanzur ahadukum may yukhalil." Orèng nèka bhâghus ta' bhâghussa tergantung dâri aghâmana kancana. Mon aghâmana kancana bhâghus, noro' bhâghus. Mon aghâmana kancana jhubâ', noro' jhubâ'. Sahih hadis nèka. Mangkana ghulâ bân panjhennengngan hati-hati. Hati-hati. Lah, di pondhuk nèka dilatih. Nèka, coba. Èpamaso' ka kanto, sret, la ta' ollè kalowar. Bâguna lèng-lènglèng è kanto. Pas ghi' bherri' bâtes tolèsan, "Batas santri." Dhâddhi mon malebbi ghânèka la palanggar. Nèka mondhuk. Napa? Jhâ' tadâ' mall, adâ'. Adâ' pertokoan sè mapan, adâ'. Dilatih kesederhanaan. Coba lihat lingkungannya. Ghi' ghânèka mon. Dhâddhi ghu-lagghu nalèkana palèman para rabu akaluwarga siap hidup sederhana. Karna sè ruwet mangkèn nèka, ampon dâpa' ka sèttong zaman, rèng-orèng nèka bânnya' bânnè bhuto bhârâng, tapè bhuto merek. Dhâddhi mangkèn sè rajâ otang bânnè ta' kowat mellè bhârâng, ta' kowat mellè bhârâng sè amerek. Maso'? Setuju, ya? Mon akalambhi, ya, akalambhi kaèn, jhâ' akalambhi merek. Tojjhuna kaèn napa? Notobhi aurat. Selesai. Karna mon nyarè merek, sek-sek. Nèka ibu-ibu nèka rèng bâk no anu, ta' langkong. Bu Guru, sè sèsa ghuru kan bârâmpa, Bu Guru? 1,5 juta, arè, jhâ' apal. Dhâddhi kodhung rowa, kodhung kassa'. Bâdâ sè arghâ 1,5 juta, bâdâ sè arghâ 2,5 juta. Nyaman merek ka sè sèsa. Loh, nèka pas bâdâ, Pak, pas bâdâ nyaman san ghânèka. San nèka kodhung pas è kantor jhât èberri' merek sè sèsa. Dhâddhi, empèyan torè aghâbây kanto nèka, è Cangkreng, aghâbây merek laèn. Èsessa. Bânnè anu, bânnè isi sèsa, èsessa. Dhâddhi la marè èsessa, ro. Lah, nèka mangkèn. Dhâddhi, kaulâ bân panjhennengngan mènabi samangkèn ka'dinto, nyarè merek, nyarè merek, nyarè merek. Berrâ', Ka'. Berrâ' odi'. Oleh karena itu, neng pondhuk pesantren dilatih kesederhanaan. Ketika dilatih kesederhanaan, satu sama lain kan itu ampon saling menarik. Ketika saling menarik, apa yang terjadi? Ghu-lagghu', bila ampon dhâddhi alumni ini dari Pondok Pesantren Tanwirul Hijah, sudah siap dia untuk bermasyarakat. Nah, lento. Ollè, ma'. Dan kaulâ ghi' buru sè bâk lambat makabin santrè. Santrè binè'. Ollè pottrana kèyaè dâri Bondowoso, Maesan. Abdussalam nyamana. Bi' kaulâ mator kaulâ. Bâktona sambutan. Ready kènto, Kèyaè. Bi' kaulâ. Santrè abdhina ready. Urusan massa'an nyaman. Polana neng-enneng bân abdhina tello taon ka pa' taon. Pamaosa kètabbhâ pendhânan. Qur'anna hafal. Kènè ngangghuy kènto. Ready. Ready. Dhâddhi, ready. Dhâddhi, mènabi pottrana ajunan nyambi tongkedda Nabbhi Mosa, èpacenthar ka bâto langsung bellâ kalowar aèng. Ready kènto, Kèyaè. Dhâddhi, tongkedda Nabbhi Mosana ajunan pacenthar ka ghi' kalowar aèng, insyaallah. Ready kènto, Covid-an kaulâ. Padâ sampèyan nè, pottrana, mondhuk kènto, sakola kènto, sampè' ennem taon. Èajhâri sareng Kè Dumairi, èajhâri sareng para ustad tentang kaidah-kaidah keagamaan. Kènto dhâggi' bilâ toron ka masyarakat, ready. Ready. Ghun permasalahanna, èlmona bâdâ, kèng mandhâr bâdâ setruma. Lah, setrum nèka sè malarat. Nèka mon tadâ' setrum, ghâlânon. Dâlem ka'ènto mon tadâ' setrum, ta' kèra bâdâ orèng ka kantor. Enten ongghuwân. Setrum nèka sè malarat. Ollè dâri ka'emma Kè Dumairi nèka setrum. Dâri bângaseppo, dâri ru-ghuru, dâ. Lah, pottrana panjhennengngan sè sakola ka'dinto, bhâkal ollè setrum dâri bângaseppo ka'dinto, bân dâri bângaseppona pangasuh. Bân dâri ghuruna pangasuh. Ka pelosok. Oh, tanggung-tanggung. Alhamdulillah. Dhâddhi molaè bâdâ setrum. Setrum nèka sè larang. Padâna panjhennengngan, entar ka ka'ènto, toju' sapanèka nèka. Nèka hebat. Kèng sè lebbi hebat napa? Kencengnga ghâruwa. Sabâb mon orèng ghun tako'an, kènèng ateraghi. Orèng todusân, kènèng kabhâreng. Kèng mon orèng sengka, sapa sè nerraghi? Mayu entar ka pangajiân, yu, kan, roh, tè' sengkana. Makè bâjâr ta' karendhâng. Dhâddhi marèna panjhennengngan adhuhur, Ghuru. Abhâjâng dhuhur. Bhâjâng dhuhur nèka sederhana, mudah. Na'-kana' kènè' tao. Kèng kencengnga ghâruwa sè larang. Karena bânnya' orèng sehat tao ta' kenceng. Nèka mon kèng èbitong ka sè lapangan nèka. Sè onèng maca Qur'an 90 persen. 90 persen onèng kabbhi maca Qur'an nèka. Kèng ghâlânon sè istiqomah maca bân arè palèng karè 10 persen. Emmowa. Dâ' remma, maso'? Bâ, ghulâ ngako jhâ' mangkè ghulâ sè nèka kèya. Wah, kencengnga rèng lambâ'. 10 juz, 10 juz, 10 juz. Orèng nèka mon bilâ pon maos Qur'an, ta' kèra bâdâ jhât-takerjhât. Makè la bâdâ napa jhât-takerjhât. Ora gumunan. Ta' patè bu' kasambu'ân. Orèng nèka mon bu' kasambu'ân, matè ghi' ta' matè kadhâng. Mon jhâ' sakejjhâ' takejjhât, jhâ' sakejjhâ' takejjhât kan. Matè ghi' ta' matè kènè' nyaman. Ngakan ta' nyaman, tèdung ta' nyaman. Jhâ' pon Ibnu Sina, ghuru, dâ' remma jân. Orèng tennang ampon andi' saparona obat. Orèng ta' tennang, ghuru, berarti andi' saparona panyakèt. Ta' osa ngolak karè nambâ saparo, tè-matè bâri' dhâggi'ân. Èngghi, mangkèn-mangkèn sampèyan penta ka Allah. Èlmo sè èkaollè ghi' buru, ghuru. Peserta didik SMA Tanwirul Hijah, kelulusan seleksi, ghuru, ghuru. Bâdâ jalur PMDK kabbhi. Dhâr bâdâ setrumma. Èlmona mandhâr bâdâ setrumma. Sound system sè mapan, yâ. Woro, apa nyaman. Warna Agung. Des. Yâ. Oh, nèka marèn mon pas èpoterin musik nga' horeg, ro. Horeg, ro. Dur, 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 dur. Kaca orèng jâlâ, dur, dur, dur. Jhâ' ta' santa mon mereka kaca orèng padâ dusa kèya, jhâ' la. Oke. Nèka dur, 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 mangkèna sound nèka. Mon ta' mabellâ kaca coran korang tekka hajat, coran. Apa nèser, kè? Aro kadhâng-kadhâng rèng dhi' ta' andi' sè mabellâ kaca, ghuru. Sè aghântè apa lengngen, ghuru, ah? Weh, dur, dur, nganè. Sound nèka mangkè nyaman nga' nèka, ghâghâ nga' nèka. Apa ghunana mon tadâ' setrum, kè? Èngghi kan? Napa ghunana? Bhârâng matè. Mangkana kaulâ bân panjhennengngan, STT, andi' pottra mangkè la alèm, mangkè la pènter, mangkè la cerdas, sè ngajhâk ji-pojhi malolo. Du'aaghi ma'lè bâdâ setrumma. Soro jhâ' pegghâ' bân ghuruna, soro jhâ' pegghâ' bân rèng towana. Sènga' rèng towa nè bâdâ tello', bâdâ rèng towa biologis, bâdâ rèng towa ideologis. Sè biologis nèka bâdâ duwâ', eppa' embu', mattowa lakè', mattowa binè'. Rèng towa ideologis èngghi rèng seppo, ghuru nèka, nèka. Rèng seppo ideologis nèka nyaman. Soro jhâ' pegghâ', bilâ pegghâ' bân ka'dinto, malarat sè ollè èlmo sè manfaat bân barokah. Astètè. Astètè. Yâ, jhâ' lalamba' nèng èlmo thorèkot ghuru èdhâbuin. "Ra'su malil muridi al-mahabbatu wat taslimu." Qalahu Asy-Syaikh Ibrahim Ad-Dasuki. "Ra'su malil muridi," bhândhâna morèd ka ghuru nèka mon terro manfaata, al-mahabbatu panèka lebur cinta ka ghuruna jhâ' bâ-obâ, wat taslimu bân pasra ka parèntana ghuruna. Kaulâ enga' ka ma'na pasra nèka ka parèntana ghuruna. Lambâ' Nabbhi Ibrahim nalèkana èparènta sareng Allah, ta' nya'-tanya'an, la bhâi èlaksana'aghi. "Wa idzibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin fa atammahunna. Qala inni ja'iluka lin-nasi imama. Qala wa min dzurriyyati. Qala la yanalu ahdidz dzalimin." Shadaqallahul adzim. È nalèkana Allah menguji kepada Ibrahim dengan kalimat-kalimat perintah-perintah berat, fa atammahun, maka Nabi Ibrahim menyempurnakan perintah itu, langsung èlaksana'aghi tanpa reserve. Conto, Nabi Ibrahim asonnat, wa huwa ibnu tsamanina sanatan, omor 80 taon. Bâkto aghâli. Wakhtatana bil qudum, asonnat ngangghuy kapak bâddhung. Èparèksanè sareng Allah, "Sapa sè nyoro jârèya Ibrahim?" "Abdhina èpakon ajunan." "Engko' nyoro ghun nyoro asonnat bânnè èpangangghuy bâddhung." Qala, fajawab sè pasèra Nabi Ibrahim, "Karihtu an uakhkhira amraka." "Abdhina ta' senneng, ya Allah, ngahèrraghi parèntana ajunan. Bilâ la bâdâ parènta dâri ajunan, tèngghâl makè kapatèya." Allah. Bâri'-bâri'en. Mon can paroko'an Ji Samsu. Tapè ta' akorban. Ah, mon lolo arasanan kèrèng sè akorban. Ah, ngonya' sapanèka. Jadi, tao saparasaan luar biasa. Pola taon dâteng, pola. Lagi menteri taon dâteng, lagi. Coma sampèyan sè Ji Samsu ghânèka panarèghân bârâmpa, mon dupak, bârâmpa arghâna. Pas bitong, sataon. Ollè limusin, Ka'. Bânnè sampè' biyasa limusin. Ongghuwân. Nabi Ibrahim, tanpa reserve, langsung èlaksana'aghi. Akhirnya, salamet. Sala salamet, sukses. Sala sukses, lulus. Sala lulus, wisuda. Wisudana, ja'iluka linnasi imama. Ghân satèya bâ'na Ibrahim, bi' engko' èangka' menjadi pimpinan manusia sedunia. Yâ, sedunia, kè? Wuh, bânnè presiden senegara, sedunia. Buktèna, sampè' mangkèn kaulâ bân sampèyan paghun asholawat ka Nabi Ibrahim. "Kama shallaita wa sallamta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid." Anapa? Presiden. Presiden. Tarènga usul Nabi Ibrahim. "Qala wa min dzurriyyati." Kadhi ponapa mè' Nabi ana' abdhina sè ka bâbâ, ka bâbâ ghâpanèka? Bâ' bisa dhâddhi pemimpin jhughân. Allah ajâwâb, "Qala la yanalu ahdi." Ta' kèra tèbâ tang jhânjhi, adh-dhalimin, dâ' ka orèng dhalim. Ana'na bâ'na makè la ghâghâ dâ' remma, Ibrahim, mon ta' nerrossaghi lalampana bâ'na, pas dhalim orèng jârèya, ta' kèra andi' pangkat padâ bân bâ'na. Tapi ternyata Nabi Ibrahim pottrana andi' pangkat kabbhi. Dua, Nabi Ishak sareng Nabi Ismail. Nabi Ishak menurunkan nabi-nabi selain Nabi Muhammad. Nabi Ismail tidak menurunkan nabi, kadhung matoron pas dhâddhi Nabi Muhammad. Lobâr kabbhi, Pak. Aduh, arèya kènè'. Gara-gara napa Nabi Ibrahim sanggup melaksanakan perintah? La, morèd nèka manabi taslim ka ghuruna, alaksana'aghi parèntana ghuruna, ghulâ ma' yakin. Jhâ' rèng makè alumni ghuru èstona santrè. Ghun ènyamaè alumni polana ta' menetap. Santrè. Jadi kita di hadapan kiai, walaupun kita sudah berhenti dari pondok, adalah santri di hadapan beliau. Diperintah. Ayo, ghulâ mon Pak Kiai Zuhri sè adhâbu. Ko' terro ngonjhânga bâ'na, ompama. Èpaburung bân ghulâ makè la onjhângnga jenderal. Abhungkuwan. Pan-bârpan kalè ghulâ, Pak. Pas bâdâ parènta dâri kiai. Burung, burung. Dinah ghulâ makè èkoca'è orèng. Ta' masalah. Anapa? Karena ghulâ sè bisa abhânta ènga' panènga. Barokana ghuru ta' bisa mon ta' ollè barokana ghuru. Iyâ rèng wah bâdâ haul jâ' ta' entar rè alumni. Padahal ta' èpakona pidato jâ'. Ma' bisa. Ghâllu ra. Apa polè, Bah? Alumni, Bah, ngoca', "Engko' lambâ' pernah ghuru dâ' sè ko' dhâddhi lambâ'." Aro lambâ' tang ghuru rowa ko'. Dhâddhi satèya bânnè ghuruna. Nèka mangkèn kabânnya'an nganga' nèka mangkèn. Betul? Tèngghâl torè, ngako bhâi. Empèyan onèng patalangna aèng, onèng ghi, Ka'? Mon jhâ' pon rèng kanto napa, ghuru, patalangna? Pancoran, ghuru, Ka'? Sip, pancoran. Biyasana kan pancoran kan bâdâ è kanto ghi, Ka', ghi. Dhâddhi mon pancoran, wah, bâdâ pancoran ghânèka, dâri anu pancoran. Ghuru nèka pancoran. Mizab. Ghuru mizab. Ghuru. Ghuru pancoran. Dhâddhi, mon bâdâ rèng-parèngnga Allah lèbât pancoran. Mon bâdâ ojhân lèbât pancoran. Morèd dâ' remma, kala' tèmbâna, Ka'. Kala' tèmbâna. Ghi. Sallangana tèmbâ, dâ' remma. Sampèyan mon terro ngala' aèng sè dâri pancoran ghânto, jangan melakukan posisi yang sama bân ghuruna. Nondhu' dâri. Nondhu'. Tèmbâna sabâ' è bâbâ. Pas naradhâ, nyamana naradhâ, pamabâ'ân bân anona. Bân nèkanna, bân anu ghânèka, bân radhâ, pamabâ'ân. Sarrèna mabâ', lekkas possa' sè nyama tèmbâ. Tapè memposisikan yang sama bân pancoran, bilâ saèssèya. Dhâddhi, empèyan makè ghu'-lagghu' karamat. Pas karamatan bân Tanwirul Hijjah, jangan memposisikan yang sama dengan guru, apalagi merasa di atasnya guru. Bâdâ sè sanèka nèka. Bâdâ. Jadi jangan memposisikan di atas guru, apalagi memposisikan sama. Mabâ' kodhu pagghun, ta' bisa, bun. Ayo. Èbèrri'âna conto bi' ghulâ ghi. Èbèrri'âna conto ghi. Lè' Dumairi nèka andi' pesantren. Pesantren. Rajâ nèka. Nèka mon èpakon ghuru, Lè' Dumairi, ompama. Iyâ rè, sebbhârraghi ka red-morèdda bâ'ân yâ. Wah, arèya biayana dâ' iyâ, arèya kèng biaya kaangghuy pondhuk. Padahal nèng kanto padâ bhuto kèya. Lah nèka Lè' Dumairi nèka menanggalkan kebutuhan sè bâdâ è pondhuk kanto, dhin ghuru sè sebbhâr. Dhin ghuru sè sebbhâr, dhâggi' pangajiân langsung maso' ka kanto. Begitu. Ma' cora' jhân cengngeng sampèyan, ya. Ma' dâ' iyâ, iyâ. Ghi ghânèka, pon. Ta' bisa. Jadi, kaulâ bân sampèyan ta' bisa, anu. Mangkana, bismillah. Mulai mangkèn, kaulâ bân panjhennengngan harus belajar untuk seperti itu. Malar moghâ dhâddhi èlmo manfaat. Malar moghâ dhâddhi èlmo barokah. Karena terus terang, manabi kecerdasan intelektual, terus kemudian titel akademik, masya Allah, mangkèn. Luar biasa. Profesor è Pamekasan bârâmpa? Jhâ' profesor. Jhâ'-sakejjhâ' profesor. Lambâ' sè terro ollè profesor, wuh, petteng, nè. Palèng sèttong, nè. Mangkèn, wuh, bânnya' profesor. Nèng IAIN Mekasan bânnya' profesor. Dhâddhi titel akademik kan lalambâ' kan, anu, apa nyamana, hukum pasar. Semakin banyak kan semakin ta' patè larang. Semakin jarang kan semakin larang. Kan sènèka kan? Kan nèka kan? Dhâddhi ta' patè berri' rojo. Mon lambâ' apidato yâ non profesor nèng sènèka nè, ngetter. Dhâddhi mangkèn nèka kan nèka, dhâddhi hukum pasar ampon. Maka dhâri panèka, jhâ' duri kadhârui, jhâ'. Tetep torè du'a'aghin, Fatihaèn. Ghâruwa pola, pola, pola manfaat, pola. Panjhennengngan jhâ' pon manabi terro andi' na' poto sè ghus-bhâghus, mala-malan bâgiyân ghu-kategghuwân terros ro jhâ' bâca. Ghuru èkagendheng ka na'-kana'. So, ella la ta' bhuto tegghu mangkèn sampèyan, bhuto soghi sampèyan mangkèn. Mo' ongghuwân, Ka'? Èngghi, bhender, bhender, ghi. Sampèyan nèka ta' bhuto tegghu, pon. Dhu, sapa sè meddhâng, ah? Mon ta' ngala' binèna orèng, mon bâ'-abâ'ân loros-loros, sapa meddhâng, ah? Dhu, jhâ' makè malèngnga tako' mangkèn kor la bâdâ kersekka orèng buru. Bânnè bâ' meddhâng. Ta' kèra ten. Mangkèn kè sampèyan ampon maca sholawat, maca istighfar, maos Qur'an. Mon hizib-hizib sè dhâri kèyaè ghuru, ènga' hizib napa sanèka, Hizbun Nawawi kan, ghun bâk lep-cellep ghuru, wah, mon sè sanèka kok tegghu, Allah, lah, lah. Dhâng-kadhâng bâ ta' kowat mellè pa-apa ghuru wèten. Ghuru nyang pottrana sampèyan nyang ta' patè pènter, ta' patè mengka, ya. Nèka dhâbuna kèyaè ghuru. Èngghi. Ghulâ lambâ' lebur ka nga' ghânèka. Oh, kor la bâdâ kèyaè mandi, cabisi bi' ghulâ. Kèng mangkèn ta' èbâca bi' ghulâ, ten. Jhâ' ghulâ bhuto pèssè. Ta' bhuto tegghu. Èngghi, sè biayaè polana bânnya' è roma. Makè tegghu mon ta' andi' pèssè, ma' engko', ten. Èngghi, èngghi, bhender, Mas Soi. Èngghi, kalangkong. Empiyan, Ustaz, manabi tegghu, pas ta' andi' tegghu, karena tegghu pèssè sakalè. Apa, èkaranyam ta' kèra tegghu ka binè, enten? Mon ta' ètar-tentar bân binè. Oh, molaè ghighir binè ghi, wuh, wah, mes-lemes. Kèng nyellet pabhântan, ro. Cuk, molèya ghuru ngètèk, ya, napa la. Rèng binè' ghânèka cangghâ, ghi. Bâ'-abâ'ân rè ghun ong-naong, mon rèng binè' cangghâ. Pakowat sènga' mon ong-naongnga, kèng mon cangghâna ta' kowat, robbu. Keputusan suami itu rata-rata dipengaruhi keputusan istri. Wahai para istri, èngghi. Mangkana mon bu-ibu sè bâdâ è kassa' ghuru, wah, kowat, Bu, sampèyan, Bu. Taken pottrana sampèyan mondhuk è ka'emma bhâi, pas taken sampèyan kowat, sukses. Mon bapa' nèng makè takenna ta' patè sukses, mon ghuru ta' taken. Bhâi kowa, ambu, wah. Pas embu'en sè ngoca', "Ambu, Ka', ambu." Makè can sè lakè', "La, jhâ' ambu." "Ambu, ambu." Makè taro'na sampè' limusin, "Ambu." Kaulâ marè, kok, compo' bâdâ wali murid, wali santri, mènta aèng barokah. Anandan ta' pernah è roma, santri binè'. Alonca' kaulâ ka koperasi ngala' aèng. Pangaralè duwâ'na bi' kaulâ ghâlluna. Pas bâdâ nèng pintu gerbang pondhuk binè', la bâdâ sè mangalowar lemari. "Bâh, napa, Bu?" "Èpa'ambu, kè." "Napa, Bu?" "Ta' pernah." Curiga kaulâ. Sènga' mè' rèya binèna sè entar karo, tar rowa, iyâ. Alonca' kaulâ. "Èngghi, Pa', sampèyan?" "Èngghi." "Adhu, bhender." Aèng aburung, kok, bi' kaulâ. "Apa napa, kè?" "Rowa binèna sampèyan la makalowar lemari, pottrana èpa'ambu, kè." Napa can sè lakè? Oh, kè, mon sanèka, èngghi ampon, kè, kaulâ nyo'on èdhi, kok. Ta' kèra mennang mon ka sè akoḍhung rèya. Ah, cè' èkaghâbây ḍâri apa? Ma' ghu-tegghu ghâllu. Amin, ya. Pasekken, Bu', sekken. Dhâddhi, mon ana'na mènta ambuwâ, ambu, ambu, ambu. Ambu, kok terro tawa. Terro tawa. Pas nyèngghâ kakè, Cong, ḍâri ḍinna', Cong. Jhâ' neng ḍinna'. La tako'. Mon eppa'an sè nyoro. La, Cong, jhâ' ambu, Cong. Engko' ta' pernah. Jhâ' ambu. Mon ta' ngoca' ana'na. Ida' iyâ bhâi, Pak. Bân sè mondhuk, kok sè nyarè pèssè. Jhâ' bâḍâ wali santrè ngèrèm. Èsabâ' è parkiran. Bi' ana'na mangoca', "Èpacellep, Pak, kapanas, Pak. Kala' kontak, Kak." Apa èkibâ molè, Pak, di dinèn, ngghi. Mamposang nèng sepèda budi gicoy. Gicoy sapa jhâ' ana'na sè nyambi molè? Mara, mon tawaan, mon eppa', ta' èkata' kèmon rowa. Mabengngis nèng tako', Pak. Ghuru, alhamdulillah. Bu, Ibu. Kèngkor jhâ' rembhâkin, jhâ' kabhâreng. Mangkèn nèka kalabân bânnya'na lembaga pendidikan, kalabân bânnya'na madrasah, kalabân bânnya'na pesantren, bânnya' pèlèyan. Nyi-nganyè mangkèn. Ta' èponggâ'â, karna nakal, pangoca', "Bâ'na ta' èponggâ'â bi' engko', Cong." Pangoca' ka ghuruna, "Ngallèya." Ambuwâ, èkowa. Siya. Ngancam bâroko sè tata. Dibudin wa' ghuruna, "Jhâ' andi', Cong, jhâ' andi' ambu, ghi' rapat èkowa." Ya, sala rapat ongghâ, sala èponggâ, kènè' dhâddhi virus kènè', Kak. Ka sè laèn, Pak. Gheddu' tular, tutur tinular, Pak. Ghuru pas bânnya' nakal ghi' ka sè laèn, Pak. Ajâ' wa' nakal ongghâ èkowa. Bangko èkowa, diya èkowa. Coma na'-kana' kan jhât lata, ghi. Lata na'-kana'. Mangkana, astètè. Selanjutnya, bâḍâ sè èatorraghiyâ ka sadhâjâna, ponapa? Sè bâḍâ è ka'ḍinto. Pak, Bu. Mandhâr ta' sala. Per orèng nèka anḍi' kawâjibhân bân anḍi' tatakrama. Ngghi? Conto, bâḍâ kalimat nèng ḍâlem Al-Qur'an, "ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا." Ngghi? Sènga' tang ayat rè jhâ' jhuwâl kalabân arghâ sè moḍâ. Paham, ngghi? Kaulâ mator, ngghi. Mon ghuru ayat èbâca ghuru, yulangna, mon ayat nèka èbâca, èmaos Kè Dumairi, èmaos tad-ustad bân ru-ghuru, maka nalèkana mendidik anak jangan sampai punya orientasi uang. Karena ayat-ayat Allah itu mahal. Tapè mon ayat nèka èbâca wali murid, ta' langkong. Karena sè èajhârraghi nèka adalah ayat-ayat Allah, sènga' jhâ' bâjâr moḍâ. Enga', paham? Aduh, ma' cora' cengngeng ḍâ' iyâ, rè. Dhâddhi, ghellâ' non, mon ka ghuru maca ayat nèka, ghuru ka sènèka, berarti apa yang saya ajarkan orientasinya bukan orientasi materi. Kènè' ghâllu mon orientasi materi. Ghânèka mon ètegghu' ghuru. Dhâddhi bânnè orientasi pèssè. Jhâ' ko' ambuwâ. Apa ma' ghâji dhinèng Tanwirul Hijjah kènè' ghâllu. Jangan. Jangan. Lanjutkan. Ghuru mon èbâca ghuru. Kèng mon èbâca wali murid, ayat roh. Jangan pernah kau jual ayat-ayatku dengan harga yang murah. Ghânèka berarti, embiyan, èlmo sè èparèngaghi ghuru, ghuru bânnè moḍâ, larang. Dhâddhi kodhu bâjâr larang. Ḍâ' iyâ carana memahami, roh. Heeh. Iyâ, setuju ta' setuju, ma' ngonjhâng. Conto polè. Rèng lakè' jhâ' sampè' aghâ'-jâghâ'ân, tugas rèng binè' rè ka rèng lakè' kodhu ḍâ' iyâ, kodhu ḍâ' iyâ, kodhu ḍâ' iyâ. Tidak begitu. Rèng lakè' la papèlak. Apa tugas rèng lakè'? Abâlânjhâi napa papèlak. Maka rèng binè' sapanèka jhughân. Apa tugas rèng lakè' ka engko'? Ndak usah begitu. Pelayanan luar biasa. Nèka mon ta' apatè ajâgâ kan ḍin orèng, tapè ḍin dhibi' mon lolo sè èjâgâ, maka insyaallah bhâkal nyaman sè kaḍuwâ. Iyâ, mon Pa' Kalèbun malolo sè èsala'aghi, Om, Mam. Ḍâ' remma Pa' Kalèbun. Jhâlâna ma' ḍâ' iyâ. Ompama. Bâjâ ghun ompama, lu neng-neng. Ḍâ' remma Pa' Kalèbun. Dhâddhi, malolo Pa' Kalèbun, Pa' Kalèbun. Pertanyaannya, majâr napa enten pajhegghâ? Kan sering kan? Jadi ketika mau menuntut kepada kita, lembaga pendidikan di sini ini harus profesional. Lembaga pendidikan di sini ini harus luar biasa. Empiyan apa yang diberikan sampeyan matur nuntut sini kan? Nah, kan sering kan? Ḍâ' remma mon bâḍâ bhântowan ḍâri pusat bân Pa' Kalèbun matè'è parata. Rata aḍâ' remma jhâ' rèng sè soghi ngako mèskèn. Iyâ, aḍâ' sè mèskèn ta' mèlo engko'. Bhender. Kalèbun èancam bân sè soghi. Sènga' sè adukung bân engko'. Iyâ rèpot, Pa', kalèbun bagai makan buah simalakama. Nah, kan begitu, bhender? Nga' nèka kabâḍâ'ân. Ruwet, Pa', mangkana rèpot menyalahkan satu pihak, satu pihak. Dhâddhi, kodhu cara berpikirnya ka'ḍinto menyeluruh, komprehensif, menyeluruh. Kalau ndak begitu, sulit. Empiyan sanèka jhughân. Ana'na empiyan jhâ' sala'aghi malolo. Ḍimma, Cong, kok madâlla toḍus? Wa' sapopo ngennèng bintang pelajar. Wa' sapopo ngennèng bintang kelas. Ma' bân ghun ngennèng bintang kejora. Engko' terro, na', bâḍâ pialana è amper. Tako' ana'na pas ngoca', "Mellè." Bhender, bhender, bhender. Anèka nè, kan pialana. Nèng èaḍâ'ân. Piala. Mara, na'. Bân mara bân ngennèng bintang kelas, ngennèng bintang pelajar. Jhâ' sala'aghi malolo. Tako' kèng jhât bibidhâ. Dhâggi' bâ'na pas ngoca', "Maghi bâ'na, Pa'." Talè rèpot. Pas carètana Sule, ghuru, sè ghighir ka ana'na. Anè ma' rapot mèra kabbhi nè bân, Cong. Can ana'na, "È ḍimma, Pa', carè tang rapot jhâ' aḍâ' mèrana?" "Ajâriyâ rapot apa?" "Anè sanè bâca." "Ma' iyâ, ghu." Can Sule. Dhâddhi, ghânèka ghâjâ' kèng maso' akal. Bhender, ghi? Dâ' remma ghulâ sè marènta'a malolo ka ana' bân sampèyan, mon jhât kalakowanna dhibi' abâ' la salbur. "Bhâjâng, Cong!" Eppa'na ko'-roko'an. Ta' berangkat. Mon eppa'na la neggu' tasbih, bapa'na la neggu' sajâdâ, mèyosa ka masjid è kanto. "Allahu Akbar, Allahu Akbar," ajhâlân. Ollè ghighir. "Ambu-ambu amaèn. Mayu sè abhâjângnga." Takonè. Jhâ' eppa'na la mangkat. Eppa'na mangkat ngarè'. "Ta' bhâjâng bâ'na, Cong?" "Bâ'na marè, Pa'?" "Dâgghi' ko' la towa, Cong." Nèka mon atanya, mangkèn bânnya' rèng towa kaloppaè sè atanya bhâjâng ana'. Mon neng pesantren kan èjâgâ, mon neng è roma, dâ' remma? Jhâ' atanya bhâjâng bhâi kadhâng ta' pernah tanya. Marè bhâjâng dhuhur, ta' tanya. Ya, alhamdulillah, jhâ' padâ tadâ' sè tang-atanya. Ya, adâ' sè abhâjâng jârèya. Budhut è kabâdâ'ân. Karena mon rèng Madhurâ nè molaè lambâ', nilai spiritual yang memang terkenal keluar itu. Dua kan rèng Madhurâ nè terkenal. Nilai keagamaan, bân angkona rèng Madhurâ rèng luar terkenal. Angko, aghâmana kowat. Kan jhâ' nèka mon rèng Madhurâ. Dhâddhi nèka mon ghu'-lagghu' jân èlang, jân èlang, jân èlang nilai keagamaanna, maka tidak punya jati diri kita. Oh, sampèyan mon sadar è Madhurâ nèka barokah, ghi. Barokah. Sampèyan maghi namen paddhi nga' ghuru, sadhâjâ sajhâghât nga' ghuru. Ghuru ghi' korang lèbâr ponapa rèng Jhâbâ. Tapè rèng Jhâbâ ta' patè kaollèyan, sampèyan ma' pas kaollèyan. Jhâ' romana rèng Madhurâ nèka pan-mapan, padahal lakona kadhâng mon tadâ' lako, pi-kopiyan è bâru, bro. Kopi nè'-kènè' ètoghuwi para' satengnga arè. Ghânèka mon majâr. Paghi' ngoca' ka sè adhâghâng, "Tolès," èko. Kopi tong, ring-ghuring duwâ'. Èncan sè ajhuwâl, "Dhu, tompes rè koè." Tapè ghâruwa ta' ngokot rèng sè adhâghâng, ghâruwa pagghun. Arèya barokah. Dhâddhi, iyâpon Mas Abdul Adzim Khalili, keluarga besar Sidogiri iki, tapè mangkèn bâdâ nèng è Kepang, karena rajina beliau termasuk dzurriyah dari Syekhona Khalil, beliau adhâbu ka dhân kaulâ, "Lambâ', Kè Musleh," èkowa. Syekhona Khalil ini pernah nulis mim tello'an, sasanèka kassa'. Al-Makkatul Mukarramah, Al-Madinatul Munawwarah, Al-Manduratul Mubarakah. Dhâddhi bâdâ Madhurâna. Jhât unik Madhurâ. È kamma bâdâ unik enga' Madhurâ. Empèyan carè nèng peta, arowa, Indonesia. Jawa nèka molaè lambâ' sampè' mangkèn tiga. Jawa Barat, Jawa Tengah, Jawa Timur. Adâ'. Kèng capo' rèng Madhurâ, bâdâ Jhâbâ Dhâjâ, jhâ' alako. Jhâbâ Dhâjâ. "Iyâ, Nom, alako dimma, Nom, ponakan, Nom?" "Alako ka Jhâbâ Dhâjâ." "È kamma?" "Kalimantan." Marah. Coba empèyan, èngghi kan? Empèyan kan segghut entar ka Gili, Gili, Gili ghuru? Èngghi. Coba, empèyan entar, èngghi, sebut dâri Madhurâ. Kaulâ polana mon pangajiân. Sè Molja, Kè Musleh Adnan, sè dâri Madhurâ. Èkowa, bu, è dinna' arè dimma rè can? Oh, la, la, oning kan? Unik Madhurâ nèko luar biasa. Ghâghâ' rè Madhurâ. Das-cerdas. Buka toko 24 jhâm. Cerdas. Kala Indomaret, Alfamaret, waduh, bârâ' ngokot è capor. Iku ghengghu bân Madhurâ. 24 jhâm. Masya Allah, luar biasa. Ghântènan lakè binè sè ajâgâ. Iyâ, ngandung rè. Iyâ, jhâ' rèng ta' bhuto abit mon ghun ghânèka. Ngandung rè biyasa. Padâ tekka hajhât, kan, ngandung tekka hajhât, rejhekkè tekka hajhât. Luar biasa, Madhurâ. Èdemo, ta' ollè mokka' toko 24 jhâm. Jhâ' rèng Madhurâ, kan? Ètolèsè, Pak. Buka 25 jam. Wah, 25 jam, oning, kan? Kèng ghulâ ta' manglo ka rèng Madhurâ ngoca' toko 25 jam, bukan 24 jam. Ta' manglo. Anapa? Karena ternyata waktu itu bukan yang ada di jam dinding dan jam tangan, tapi waktu itu sebenarnya adalah suasana hati. Coba empèyan mon perpan, èdingngaghi ghâllu. Anu, ètolèsa. Ètolès pon ka anu, ka WA, WA, WA. Jadi, waktu itu sebenarnya bukan yang ada di jam dinding dan jam tangan, tapi waktu itu adalah suasana hati. Buktinya apa? Buktinya apa? Seseorang yang kerjanya adalah menunggu, walaupun sebentar terasa lama, karena suasana hati ta' patè nyaman. Èngghi kan, empèyan kan tè'-dântè'an ghulâ molè. Èdimma ko', èdimma ko'. Dâri sakèng dântè'an, pas dâ' rèng adântè' engko' sakalè dissa, Pak. Ko' pas nga'-lènga'an, dâ' emma' engko'. Adâ' orèng sakalè. Toron ghulâ dâri motor ghi' buru. Èncan sopir, èparkir è dâlem. Tao, dimmer. La jhâlân ghulâ lènong-nyèlènong. Entar ka toko, entar ka rèng wal-juwal, sampè' ngo'-nyongo' ghulâ. Jhâ' dâ' rèng sè ngambâ'. Pangaèngan adzan magrib sè malolo èsarè bân na'-kana' mon pasa'an. Èsarè mon, èsarè. Nyarè malem, ro, kan nyarè magrib, ro. Sella dâteng, bâ tadâ' rèng ajâwâb. Jadi, nga' empèyan nèka, coma suasana hatina nyaman, ro. Sakejjhâ' terasa. Dâri mon ta' parcajâ empèyan, ghulâ mangkèn apidato lè berapa menit can parasa'an empèyan? Sajjhâm. Sajjhâm korang 5 menit. Ta' rèng ajâm ajâ. Mon parasa'an empèyan korang berapa menit? Ah, jârèya jhâ' ngoca' korang. Kan berarti suasana hati. Jadi ternyata memang perasaan itu merubah keadaan. Apa? Can ghu lagghu mon matè sakè' èko, can. Sakè' can matè nèka. "فما ظنك بالموت الذي سكرته من سكراته أشد من 300 ضربة بالسيف؟" Dâremma parasa'an empèyan mon ghu lagghu matè? Padahal matè ghânèka sakè'an bânnè cang-cèngcang tèmbhâng peddhâng 300 kalè. Anyo'-nyo'. Jhâ' ghulâ temmo tel-ghâtel bhâi, bâ, bâdâ nanan, nyo'-nyo'. Ghânèka pas sampè' ècacca bân peddhâng 300 kalè, lebbi sarè. Tapè anapa ma' bâdâ rèng matè mèsem? Ternyata ghuru èpaddhâng ka sowarghâna. Sanna paddhâng ka sowarghâ, mèsem, padahal sakè'. Ma' bisa sakè' mèsem? Paddhâng ka sowarghâna. Perasaan merubah keadaan. Padâna binè'an, no. Jhâ' ngandung lesso iku. Lahir sakè', tapè ngandung polè. Perasaan merubah keadaan. Alhamdulillah, enga' santrè mondhuk, ghulâ kadhâng ngabâssaghi santrè mondhuk. Ma' ngèdhing. Jhâ' compo' bânnya' sè tèdhung nèng kantong. Èpaving. Dâri pon ghulâ mon lem-malem bi' ghulâ, sala biluk sopir, "Laonan, laonan, laonan," sènga' na'-kana' kabbhi bâbâ jârèya. Tèdhung salbut, ma' ngèdhing, perasaan merubah keadaan. Jadi jam itu bukan ada di jam tangan atau jam kaki, jam dinding, tapi jam itu, waktu itu adalah suasana hati. Semoga suasana hati Anda riang gembira. Demikian yang bisa saya sampaikan. Mudah-mudahan moghâ rajâ manfaat dan moghâ rajâ barokah. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله، عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تجعلنا بها من أهل العلم ظاهرا وباطنا، وتحشرنا بعبادك الصالحين في دنيانا وأخرانا، وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم انفعنا بما علمتنا، وعلمنا ما ينفعنا، وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. يا من بيده أمور الناس، هيج قلوب معظم أهل البلد ومن حواليه من المسلمين والمسلمات، وجر بنواصيهم إلى حضور تعلم وعبادة وتبرع ومبرة في معهدنا تنوير الحجا هذا صباحا ومساء، وأدم ذلك إلى الموت. إنك على ما تشاء قدير وبالإجابة جدير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار، يا عزيز، يا غفار، يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والله الموفق إلى أقوم الطريق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.